Só dré a fà una roba bèla, só dré a passà el Pass San March, che l'è el pass, la strada che la va de la Val Brembana a la Valtelina. E adès só pròpi dré a passàl, donca, só amò in Val Brembana, però adès invece só in Valtelina. E adès ve fó vedè un pó i montagne de la Valtelina. Chì de dré vedì i montagne de la Val Brembana, e invece adès sèm in Valtelina. Só chì con el mè pader e el mè fradèl, che podì vedè in fónd giò de lì. E pensì che incö l'è el prim de magg, però a gh'è la név, o come la ciamen chì inscì, la nif. Là in fónd podì vedè, fórsi, só no se se ved, de lì, l'è el cartèl del confin tra i provinc de Bèrgom e de Sondri. E só pròpi contént de vèss chì, perché l'è una roba che no vevi mai fà. E però pensì quanta név a gh'è anca amò incö che l'è el prim de magg. A ghe n'è inscì tanta che incö se pò minga passà con la vetüra, perché chì de sota a gh'è la strada con l'asfalt. E però gh'è inscì tanta név che i machine i è minga bon de vegnì chì de sura. Donca, se sèm fermà nün püssé in giò e sèm vegnü a pè fin a chì. Adès gh'èm de mangià, de disnà, e pö dopo vedarèm se andà inans anca amò un tochelin, o tornà in giò, insoma. Vedarèm. Ciao a tücc e bon prim de magg.